Bann kamarad, bonzour, bonswar, ki manier? Mo espere zot tou korek dan lil Moris e dan lemond. Nou le dimans 3 oktob 2021 zordi. Mo fer enn video apre vreman enn tre long letan la. E sa fer enn moman ki mo pa'nn fer enn video, mo met lor YouTube. Vwala, mo ti mari okipe, mwa osi de mo kote, lor sertin aspe, parski mo'nn demenaze resaman. Mo vinn abit a Montpellier. E mo vinn rod lesoley, me pou moman, se pa tro leka, hein. Liver la. Anfin, pa liver, me lotonn la. La, nou dan landrwa ki apel Rive du Lez. Sa, se le Lez. Se enn kartie 5 minit an tram di vie Montpellier. Donk, mwa, mo'nn koumans mo bann proze isi. Mo'nn sanz kad de vi, bien sir. Mo'nn vinn isi. Sa fer plis ki enn mwa, mo pa pe check okenn news de lil Moris. Okenn. Mo pa kone, mo pa pe gagn okenn linfo lor lil Moris. Se enn pe volonterman mo pe fer sa parski mo'nn realize, mwa, kamarad, ke se enn pe konplike d'avoir enn pie dan de pei a la fwa. Se tre konplike. Se pa fezab, anfet. Seki pase a lil Moris, pe pase a lil Moris, me kan to dan enn pei, vwala, to pa kapav ena to lespri, defwa, dan reflesi ki pe pase dan enn lot pei. Se pa tenab, kwa, se pa tenab. Se pou sa ki mo'nn deside mintnan ki, vwala, Moris, mo'nn fini kit Moris, vwala, mo'nn fini kit Moris depi bien lontan. Lavi, se regard enn pe lwin, enn pe devan. Fo regard lwin, fo regard devan, bien sir. Nou pa kapav toultan viv dan lepase. Lil Moris, pou mwa, se lepase. Se enn pei imobil. Inn res tro ankre dan bann tradision. Bann tradision depase, se ti bann tradision ki ti korek, nou kapav dir, bien sir, me se bann tradision depase. Konservatism. E bien sir, nou razout a sa lakoripsion, bann personn ki ankor prizonie dan zot latet, zot pa ankor liber zot. Se seki mo esey dir zot dan mo bann video, se, vwala, fo se libere, fo panse pli devan, fo panse enn pe plis, on va dire, avoir une clairvoyance, un esprit qui essaie d'avancer tout le temps. C'est ça qu'il faut. Donk mwa, pou 2022, ki mo'nn prevwar, se, mo'nn deza fini lans mo startup, e pou linstan, lezafer, sa mars bien isi an Frans. E tou mars bien, tou mars korekteman. Mo pa pe prevwar, mwa, de mo kote, revinn a Moris de sito, parski, fransman, mo deza enn pe degoute avek lapolitik laba, avek lasosiete laba. Tou bann zenn Morisien ki regard mwa, de toutes les façons, mwa, mo dir zot, be, kit lil Moris, le monde est grand, ki zot pe fer a lil Moris, kit sa pei la. Mo deza fini dir zot sa. Zot bizin koumans etap par etap. Zot bizin koumans, omwin, zot kone ki le monde est grand e zot bizin esey vwar odela de lorizon. Zot bizin esey panse. Nou viv dan lemond global mintnan. Se pa, nou pa viv dan lemond statik, nou viv dan lemond global. E nou bizin pans nou kom sitwayin di mond. Seki pe pase dan lanvironnman, seki pe pase avek plizier ot, on va dire, boulversman ki ena an se moman. Nou enn sitwayin dimond aster. Nou bizin konsider nou koumsa. Donk vwala, aprann enn lang, aprann, form twa profesionelman, vinn tre bon dan enn konpetans, swa le meyer de twa-mem, e answit, bann laport kapav ouver avek twa, pou twa. To bizin pans sa. Pa res klwazonn twa a Lil Moris. Ok? Se enn sosiete ki finn depase. Donk mwa, vwala, mwa, pou 2022, mo bann plan, se akrwasman di kote biznes, startup. Petet mo investi dan limobilie osi, 2022. Mo pe rod enn pei de sibstitision a Lil Moris, sa sera, mo panse, enn pei an Amerik di Sid, kot mo kapav al pas 3 mwa, 3 mwa par an, omwin. Parski an iver isi, an Erop, se enn pe mos, anfin, zot pe trouv sa klima la, se pa relwizan, kwa, an iver isi. Ok? E mwa, mo kontan sirtou leksteryer, lanatir, tou sa. Donk, an iver, an Erop, se, dimoun, vwala, pa sorti, zot res a linteryer, kwa. Se enn vi boukou a linteryer. Swa si to al fer ski, to al fer bann zafer koumsa. Me seki mo anvi dir zot, se ke 3 mwa par an, mwa, mo pou al dan enn pei tropikal, dan enn pei plito an Amerik di Sid, kapav, an Amerik di Sid. Se sa ki mo pe aprann enn pe espanyol an se moman. Espanyol e portige. Se sa mo pe aprann. Donk, vwala, bann kamarad, seki mo ti anvi dir zot, se enn zan d'update de mo kote. Mo pe kontigne mo lavi, biensir. Mo pa res ankre a Lil Moris, ankre dan sa sosiete depase la. Mo aret gagn news de Lil Moris, mo aret rod news, mo aret rod linformasion de Lil Moris. Lemond gran, mo deza dir zot sa. Si zot bizin konsey de zot kote, zot bizin bann konsey, swa la, pa ezite dir mwa ki zot anvi, ki zot pe reserse. Mwa, mo kapav donn zot enn bann konsey. Parski zot kone, kan mo ti zenn, bann konsey ki mwa mo pe donn zot, mwa mo ti anvi enn dimoun donn mwa sa bann konsey la, me mo pa'nn, kan mo ti zenn a Lil Moris, sa sosiete la ti tro, se enn sosiete telman ranferme, kot bann dimoun, zot zalou, zot egois, zot pena enn vwala, pena kooperasion, sa la. Se enn sosiete telman, vwala, ki pena okenn inovasion, vwala, se koumsa. Mo ti anvi gagn sa bann lide la. Si mo ti zenn, mo ti gagn sa bann lide la, mo ti pou ariv ankor pli lwin, mo dir zot. E vwala. Se sa le pli dir a Lil Moris, se panse kouma zot kapav, zot bizin rod bann role model, zot bizin rod bann dimoun ki donn zot lide. Ok? Mwa, mo kapav fer sa, mo kapav donn zot bann lide de mo kote, kouma zot kapav avanse le pli rapidman posib. Ok? Letan sa kont. Bann zenes isi an Erop, zot ena boukou oportinite, me laplipar, anfin, boukou bann zenn an Erop, zot pa konn sezi sa bann oportinite la, ok? Me nou, nou ena lespri travayer, mwa, mo ena lespri travayer, bann dimoun ki ena lespri travayer, bann dimoun ki anvi avanse, zot pou avanse dan lavi, ok? Si to krwar dan to potansiel, to fer zefor, to ena enn intelizans, e to konsian ki to kapav amenn bann sanzman pou twa, be, se sa ki fo. Fo lespri pozitif. Ok? Donk, se sa, mo kapav konsey zot, se, vwala, think positive. Ok, bann kamarad, sa klima la fer enn pe Londres. Parski la, nou ena vreman enn klima ki resanm a la City de Londres, kwa. Biento, mo pou al an Angleter. Mo pe pans pou al an Angleter e sertin lot pei an Erop. Enn pe vwayaz o mwa de Desam. E vwala, parski isi, nou ena enn ta koneksion aerienn, e bann frontier pe reouver. E mo panse se enn tre bonn ide pou vwayaze o mwa de Desam, Zanvie, Zanvie ziska Zanvie, Fevriye, kwa. Mo dir zot tou, très bon dimanche, bonne chance, bonne journée. Bye.